Ulda di buha, panamna na Mauri da Yesus Kristus. Na iga kan ati da ba ta paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Mala kata habayang. Yaga ma o Mauri huhu anamu ba ma kahuru karada tahaga mu, ba ma paoha pamalangu ya na ngara mu. Mulana ba ma ngada ya na paayungu mu, yaka na panamungu mu, walung tala na malalapahu. Lapa tarahinaya di rakapiyaku na ba iga ma nyama ta magalul yaka dona. Higulu na Mauri tarahinaya, buhang meka patingi rangu ya na pulungu mu. Kam uliga makanamu ta pulungu ta peka ta li ta lama, dangka rakapiyaku na nyama, ba ma penya na pawukumu. Mula ni Mauri Yesus diyaka dika na pamani ma. Amin. Ulda di buha, na renungan tarahinaya ta diki ya walung ta buku renungan Wasiat, na judulna Na Paihilingu. Walungu ta kitab Injil Lukahu kawudu 18, bajaru 35 lapa ta bajaru 43. Na papatada da, yena bajaru 41 lapa ta bajaru 42, na mawina na lingna. "Gane na pawukumu walung lenyua?" Na hima na taunau, "Mauri kaku ita kiwigu." Ka panewi ne ki Yesus lai duna. Yaka taunanau, "Mu ita kanamu. Mula ba mu perhaya dum tagahu." Lukahu 18, bajar 41 lapa bajar 42. Ulda di buha, Ina Teresa wina o yaiga. Na panyaki na marahi pabakul yaka na marahi pabuatu tarahi na nutu. Da yeme na katobu yaka na kareba tantaungu. Taka na panyaki da ihiling olina yaya duna. Na paihiling ta olda, tipa da paita meka nutu. Tapintana na malumu naunya na gadukuna. Na matome tapangadang malinyua kaku moruku meha. Gam taungu oli na mawina. Yaya na madahilinya na olina. Ka aikinya ka na tulu kiga bawina na olina. Tanau ka inaka na pata na ma damera na na mahi yaka na hawaila ida paita ya. Batalang halaku na ta Yeriko, Yesus na patakanya na paihilinguna. Tatau na makabola na ma dingo-dingon. Na makabola nau, ba na paaunya Yesus ta padua tau dangu na mada ihiling olina. Dapa aimang hatau-tau ma loda ki, ka na marainya lai Yesus. Taka di tababani walde. Muka wanaru kanamu wide ya. Ba ai memang malnya, na pata da kalung, na pata da hiling ulda, tanau ka inaka. Di dadapenya bagane na pabutu kina na makabola nau. Taka tadalu madoru malara na nau, Yesus na paitanya na ihilinguna. "Marainya ami," wina Yesus. Na taka katalihina. Panewi dangane ka wengu mapahu. "Ganane na pukum lenyua?" wina ya. Na hima na makabola, "Mauri, kaku ita kiwigu," wina. Higul naka, pataga hune ka duna. Ulda di buha, duta yayi, marangu ya na lipulung. Maide ka, kata paitanya na ihiling ulda, na mamerangu lai Yesus. Abi kahilu kawanga mangu rangu di. Abi mata kabola mangu ita di. Ba dapa ihilinya na ulda patau na mamaduru. Amin. Kata habayang. Hili aga manyama huhu anamu Mauri. Ba ma paoha pamalangu ya na ngara mu. Manga meka patingi rangu ya na lipulungum. Pamula maduga me ta ati manyama hatau-hatau. Dangkam pikupenya na pawukum. Ba mpurung tapi tana mula ihilimu ya bulu daba na na taurara. Ajar makanya ma Mauri pa na upa peka gam kama ihili yalanya ulma patau. Mula ni Mauri Yesus diaka dika na pamani ma. Amin. Ulda di buha, di nau na ka na renungan tarahinaya. Abi bula kinya ba mi like, subscribe diaka ba mi pabarnya ta ulim. Diaka ta minau mera ka inaka ba mi wewarnya na pulung nyami diaka na ya ka bi. Mauri Yesus na pamaringu pamalala mi.